ሰላም ሰላም፣ ከመይ ትውዕሉ፣ ከመይ ተምስዩ ዝኸበርኩምን ዝኸበርክንን ተኸታተልቲ መደባትና። ንሎሚ ከዓ መቐጸልታ ናይቲ ኣብ ዝሓለፈ ኣብ lesson 5 ዝረኣናዮ፣ lesson 6 introduction to the internet ኢና ክንርኢ። ምክትታልኩም ንዕድም። Lesson 6, introduction to the internet. By the end of this lesson, students should be, ያ ሕጂ እንታይ እዩ ኣብዚ lesson እዚ ክንመሃሮ ዘለና እንታይ እዩ? መጀመርያ understand what the internet is. ኢንተርነት እንታይ እዩ? And then identify common web browsers. Web browsers ዝበሃሉ ኸ ወይ ከዓ እቶም ፍሉጣት ዝበሃሉ web browsers በዓል መን እዮም? Perform a basic Google search. Okay. ኣብ Google search ክንገብር እንድሕር ኮይና ኸ ከመይ ብኸመይ ኣገባብ ወይ ከዓ እንታይ ዓይነት steps ተጠቂምና ንገብር? Final ከዓ follow basic internet safety rules. ያ ሕጂ ኣብ ኢንተርነት ክንገብሮም ዝግባኣና ጥንቃቐታት ከዓ ኣብ መወዳእታ ክንርኢና ማለት እዩ። Okay እምበኣር መጀመርያ what is the internet? The internet is a global network that connects millions of computers and devices around the world. ያ ሕጂ መጀመርያ ኢንተርነት ክንብል ከለና ኣብዚ ሕጂ እዋን ዳርጋ ፍሉጥ ነገር እዩ። ግን እንታይ እዩ ኸቲ ናቱ definition ወይ ከዓ እቲ idea ከዓ ምፍላጥ ከዓ ኣገዳሲ እዩ። So it is a global network ኣሎ። እንታይ ማለት እዩ? ዓለማዊ ወይ ዓለም ለኻዊ ኔትወርክ ማለት እዩ። That connects millions of computers and devices. ኣዝዮም ሚሊዮንስ ዝኾኑ ኮምፒውተራት፣ ሞባይላት፣ ካልእ ዓይነት devices ምስ connect ዝገበረ እዩ ብለና ኣሎ ማለት። ሕጂ ከም ቃል እንድሕር ርኢና ንኣብነት ሕጂ እቲ ኢንተርነት ዝብል ካብ ክልተ ቃል ከም ዝመፀ እዩ ዝዝረብ። ንሱ ከዓ እቲ ኢንተር ዝብል ንኢንተርኮኔክት ወይ ከዓ ኢንተርኮኔክሽን ዝገልፅ ኮይኑ እቲ ኔት ከዓ ኔትወርክ ማለት እዩ። ብካልእ ኣዘራርባ ኢንተርኮኔክትድ ኔትወርክ ማለት እዩ። ስለዚ ዝተተሓሓዘ ኔትወርክ ወይ ከዓ መርበብ ማለት እዩ። ሕጂ ኢንተርነት ክንብል ከለና ዓለማዊ መርበብ ኢና ንብል ዘለና ማለት እዩ። ሕጂ ንዓለም ኣብ ዓለም ወይ ከዓ ኩሉ ግዜ ሕጂ ዓለም ክንብል ከለና ኩሉ ግዜ ነቲ ሓፈሻዊ ነቲ ናይ ኢንተርነት ኣክሰስ ዘለዎ ንምባል ማለት እንዲ ንዕኡ ኮኔክት ዝገብር ወይ ከዓ ዘተሓሕዝ ወይ ከዓ ዘላግብ መርበብ እዩ ኢና ንብል ኣለና ማለት እዩ። እዚ ከዓ እንታይ ንምግባር እዩ ከምኡ ዘለና? Allowing people to communicate፣ ሰባት ንክዘራረቡ ወይ ከዓ ንክራኸቡ ማለት እዩ። Share information፣ ሓበሬታ ንክለዋወጡ፣ and access services፣ services ወይ ከዓ ኣገልግሎት ንክረኽቡ። ንኣብነት ሓንቲ ዩኒቨርሲቲ እንድሕር ኣብ ካልእ ሃገር ኮይና ንዓኻ ትምህርቲ ትበካ ኣላ ኮይና ብኢንተርነት ወይ ከዓ ኦንላይን ሰርቪስ ትበካ ኣላ ማለት እዩ። So ሓበሬታ ትወስድ ኣለኻ ማለት እዩ። ኣደሳዩ ምስ ሓደ ኣብ ካልእ ሃገር ኣብ ካልእ ዓዲ ዘሎ ሰብካ ክትራኸብ ከለኻ ኮሙኒኬት ትገብር ኣለኻ ማለት እዩ። እዚ ከዓኒ ብመልክዕ ኢሜይል ክኸውን ይኽእል እዩ፣ ብዌብሳይት ክኸውን ይኽእል እዩ፣ ብቪዲዮስ ኤንድ ካልእ ዝተፈላለዩ መንገዲ እውን ክኸውን ይኽእል እዩ ማለት እዩ። ሕጂ እቲ ኢንተርነት እንታይ ይጠቕመና ኣብዚ ሕጂ እዋን ሓደ ንፁር ወይ ከዓ ጉሁድ ኣይድያ ስለ ዝኾነ just ብመልክዕ ትምህርቲ ከመይ ክንሪኦ ከም ዘለና ኢና ክንርኢ ደሊና ማለት እዩ። So እንታይ ንብል ኣለና? It uses a system of websites, servers and data to help users do things like browsing website። ሕጂ ነቶም ዌብሳይትስ ብራውዝ ክገብር፣ ብራውዝ ዌብሳይት ማለት ንሓደ ዌብሳይት ናብ ከምዚ ኣክቲቬት ጌርካ ክትጥቀመሉ ከለካ ኢኻ ብራውዚን ዌብሳይት ትብሎ። ቪዲዮታት ክትርኢ፣ ሶሻል ሜድያ ክትጥቀም፣ ከምኡውን ኢሜይልስ ካብን ናብን ክትለዋወጥ እንድሕር ኮይኑ እንታይ ይጥቀም ኣለና ኣሎ? ዌብሳይትስ፣ ሰርቨርስ ኤንድ ዳታ ይጥቀም ማለት እዩ። ሕጂ ከም ኣይድያ ከመይ ገይሩ እዩ ዝሰርሕ ኢልና ክንሓስብ እንከለና ኣብ ዝሓለፈ እዋን ብዛዕባ ታይፕስ ኦፍ ኮምፒውተር ክንርኢ እንከለና ሓደ ካብኡ እንታይ ኢልና ነይርና? ሰርቨር ኮምፒውተርስ ኢልና ነይርና። ሰርቨርስ ማለት ከዓ ሓደ ብትሕቲኤን ዘለዋ ኮምፒውተራት ወይ ከዓ ክላይንት እንብለን ኢንፎርሜሽን ድዩ ሪሶርስስ ድዩ ዝኾነ ዓይነት ወይ ሰርቪስስ ክህባ ከለዋ ማለት እዩ። ፕሮቫይደርስ እየን ማለት እዩ። ሕጂ እንታይ ማለት እዩ? ኢንተርነት ሓበሬታ ኣለዎ። ንኣብነት ነቲ ሓበሬታ እቲ ኣብዚ ኮይንካ ክትጥቀሙ ከለካ ካብ ካልእ ቦታ ኮኔክትድ ኮይንካ ኣለካ ማለት እዩ። እዚ ከዓ ብመልክዕ ዌብሳይትስ ክስራሕ ክእል እዩ። ሰርቨርስ ከዓ ሓደ ካብቲ ቀንዲ ነዚ ነገር እዚ ክውን ዝገብሩ ማለት እዮም። So ዌብሳይት፣ ሰርቨርስ ኤንድ ዳታ ተጠቂሙ ከዓ ዌብሳይት ብራውዝ ክትገብር፣ ቪድዮ ክትጥቀም ወይ ከዓ ሶሻል ሜድያ ይኹን ካልእ ናይ ኢሜይልስ ኣክቲቪቲ ክትጥቀም የኽእለካ ማለት እዩ። ኦኬ፣ ብድሕርዚ what is a web browser? ዌብ ብራውዘር ከ እንታይ ማለት እዩ? ሕጂ browser is a software used to access websites on the internet። ሕጂ እቲ ኢንተርነት እንታይ ኢልናዮ? መርበብ እዩ ኢልናዮ። ሕጂ መርበብ ኮይኑ መራኸቢ ክኸውን ከሎ ኣራኺብካ so what? ሕጂ ክትጥቀም ኣለካ። ክትጥቀም እንተኮይንካ ከዓኒ ናይ ጥቕሚ እንታይ ኣሎ? ዌብሳይታት ኣለዋ ማለት እዩ። ሕጂ ከም እንታይ ጌርና ንረዳዮ? ንኣብነት ሕጂ ሓደ ማርኬት ኣሎ። ማርኬት ስለ ዝኸድካ ዝደለኻዮ ነገር ትረክብ ማለት ኣይኮነን። እንታይ ኢኻ ትገብር? ኣብ ሓደ ድኳን ትኣቱ ገለ ነገር ትረክብ፣ ኣብ ካልእ ድኳን ትኸይድ ካልእ ነገር ትረክብ ማለት እዩ። ሕጂ እንድሕር ነቲ ኔትወርክ ነቲ ኢንተርነት እንድሕር ከም ሓደ ማርኬት ከም ሓደ ዕዳጋ ሓሲብናዮ እቲ ዕዳጋ ነፍሲ ወከፍ ዘሎ ገዛውቲ ነናቱ ጥቕሚ ዘለዎም፣ ንኣብነት ሓደ ድኳን ክኸውን ይኽእል፣ ሓደ ካልእ ዓይነት ነገር ዝሸይጥ ካልእ ድኳን ክኸውን ይኽእል፣ ዝተፈላለዩ ዓይነት ድኳናት ኣሎ። ስለዚ እዚ ከም ዌብሳይታት ንወስዶ ማለት እዩ። እቲ ዕዳጋ ከዓ ከም ሓደ ኢንተርነት ንብል ማለት። ስለዚ ብራውዘር ከዓ እንታይ እዩ? Browser is a software used to access websites on the internet። ሕጂ ብራውዘር ከዓ እንታይ እዩ? ነዚ ድኳናት እዚ እስኻ ክትጥቀመሉ ማለት ኣገልግሎት ትረኽበሉ ዘኽእለካ ማለት፣ ነዚ ኣብቲ ዕዳጋ ብምኻድ ነቲ ድኳናት ንክትጥቀመሉ ዕድል ዝህበካ ወይ ከዓ ኣገባብ ኣገልግሎት ዝህበካ ማለት እዩ። ንኣብነት ሕጂ ኣብዚ እንታይ ክንገብር ንኽእልና? ሕጂ እቶም ብራውዘርስ እንብሎም፣ ንኣብነት ሕጂ ጎግል ሓደ ካብ ብራውዘርስ እዩ። ስለዚ ጎግል ክሮም ኣትየ፣ ኣነ ኢንተርነት ኣለኒ ማለት እዩ። ጎግል ክሮም ድሕር ኣትየ እንታይ ገይረ ኣለኹ ማለት? ሕጂ እዚ ዌብ ብራውዘር እዚ ወይ ከዓ እዚ ጎግል እንታይ ገይርኒ ኣሎ? ንዓይ ካብ ኢንተርነት ክጥቀሞ ዝኽእል ነገር ንክጥቀም መንገዲ ሂብኒ ኣሎ ማለት እዩ። ሕጂ ንኢንተርነት ብመንገዲ ጎግል ገይረ ካልእ ዌብሳይታት ብራውዝ ንክገብር ዕድል ሂብኒ ኣሎ ማለት እዩ። ንኣብነት ለትስ ሰይ ድሕር ኣማዞን ኢለ፣ ሕጂ ኣማዞን ሓደ ለትስ ሰይ ድሓን ኣማዞን ድሕር ኢለ www.amazon.com ድሕር ኢለ እንታይ ይብለኒ ኣሎ? ሕጂ እዚ ብራውዘር እዚ፣ እዚ ጎግል ክሮም ናብ ኣማዞን ንክኣቱ ኣነ እንታይ ይህበኒ ኣሎ? ኣማዞን ሓደ ዌብሳይት እዩ ወይ ከዓ ሓደ ድኳን እዩ። ኣበይ ዘሎ ድኳን እዩ? ዕዳጋ ወይ ከዓ ኣብቲ ኢንተርነት ዘሎ እዩ። ሶ ንዕኡ ንክጥቀመሉ ኣነ እንታይ ክገብር ክኽእል ኣለኒ? ብራውዘር ክጥቀም ኣለኒ። ንዑ ተጠቂመ ከዓ ኣብዚ ሕጂ ነዚ ካራክተር ኢልኒ ኣሎ፣ በዚ መንገዲ ክሓልፍ ይኽእል። ድሓን ሕጂ ሲምፕሊ ንክንርኢ መታን ለትስ ሰይ ፌስቡክ ንበሎ። ፌስቡክ እንድሕር ክኸይድ ደልየ፣ ዳትስ ኢት። ሕጂ እዚ ጎግል እንታይ ሂብኒ ኣሎ? ምርጫ ሂብኒ ኣሎ። ፌስቡክ ኣብዚ ንህለካ ይብልኒ ማለት። ሕጂ ከምታይ ክንወስዶ ንኽእል ኢና? ነቲ ኢንተርነት ከም ሓደ ዕዳጋ እንተወሲድናዮ፣ ኣብቲ ዕዳጋ እቲ ከዓ ተፈላለየ ዓይነት ድኳናት ወይ ከዓ ተፈላለየ ዓይነት ዝሽየጥ ነገራት ኣለና ማለት እዩ። እዚ ከዓ እቲ ዌብሳይታት ማለት እዩ፣ ብመንገዲ እቲ ዌብሳይታት ዝመፀና እዩ ማለት። ኣብኡ ከይድና ንዕኡ ንክንጥቀመሉ ዘኽእለና ከዓ እንታይ እዩ? እዚ ብራውዘርስ ማለት እዩ። ምክንያቱ ነፍሲ ወከፍ ድኳን ስለ ዝኸድካ ንዕኡ ንኩሉ በብሓደ ይኮንካ ክትወፅኦ። ኦፍ ኮርስ ዲጂታል ኢና ንዛረብ ዘለና፣ ዋላ ከም ኣብነት ንውሰድ። ንብምሉኡ ኣብ ሓደ እዋን ኣብ ደለካዮ ሰዓት ክትረኽቦ እንተኮይንካ ከዓ ንዕኡ ዘኽእለና ከዓ እንታይ እዩ? እዚ ዌብ ንብሎ ዘለና ማለት እዩ። ስለዚ ዌብ ብራውዘርስ ከዓ ንከምኡ የኽእሉና ማለት እዩ። ሶ ብድሕሪ እዚ እንታይ ክንርኢና? ክንደይ ኮመን ዌብ ብራውዘርስ፣ እቶም ፍሉጣት ዝበሃሉ ዌብ ብራውዘርስ በዓል መን እዮም? ብዙሕ ክህልወና ክእል እዩ፣ ግን ጎግል ክሮም፣ ሞዚላ ፋየርፎክስ፣ ማይክሮሶፍት ኤጅ እዚኦም ከም ፍሉጣት ዌብ ብራውዘርስ ክንብሎም ንኽእልና ማለት እዩ። እዚ ጎግል ክሮም ዝበልናዮ እዩ። ለትስ ሰይ ማይክሮሶፍት ኤጅ ከዓ ኣብዚ ኣለና ኤንድ ያ፣ ፋየርፎክስ ከዓ ኣብዚ ኣለና ማለት እዩ። እዚኦም ሕጂ ሰለስቲኦም እንታይ እዮም? ዌብ ብራውዘርስ ማለት እዩ። ሕጂ እዚኦም እንታይ ንብል ኣለና ማለት እዩ? ዌብ ብራውዘርስ ክንብል እንከለና፣ ለትስ ሰይ ከዕብየም እየ ምናልባት ንፅር ኢሎም ክረኣዩና። ሕጂ እዚኣቶም ሰለስቲኦም እዚኦም እንታይ ኢና ንብል ዘለና? ዌብ ብራውዘርስ እዮም። ዌብ ብራውዘርስ ማለት እንታይ እዩ? ኣብ ኢንተርነት ዝደለናዮ ነገር ኣክሰስ ንክንገብር ወይ ከዓ ንክንረክብ ዘኽእሉና ብራውዘርስ እዮም ማለት እዩ። ሕጂ ኣብ ኩሉ ንኣብነት ጎግል እንድሕር ኣቲና፣ ኣብ ጎግል ኣቲና ኦልረዲ ክንሪኦ ፀኒሕና፣ ዝኾነ ነገር ሰርች ክንገብር ንኽእልና። ፋየርፎክስ ተይልና እውን ዘ ሰይም፣ ኣብ ፋየርፎክስ እንድሕር መፂና እውን ዝደለናዮ መፂና ለትስ ሰይ what is an internet ንበሎ። What is an internet እንድሕር ኢልና ብዛዕባ ኢንተርነት ክንፈልጦ ንኽእል ይህበና ማለት እዩ። Then at the same time ማይክሮሶፍት ኤጅ ተይልና እውን እሱ እውን ካልእ ብራውዘር እዩ። ኣብዚ ከዓ ለትስ ሰይ what is a web ንበል ንኣብነት፣ ሶሪ፣ ለትስ ሰይ what is a web እንድሕር ኢልናዮ፣ እሱ ከዓ ብዛዕባ ዌብ እንታይ ምዃኑ ከዓ ነርና ማለት እዩ። ዝተፈላለየ ዓይነት ኮይኑ ግን እዚኦም ሰለስቲኦም እንታይ እዮም? ዌብ ብራውዘርስ ንብሎ ማለት እዩ። ሕጂ ብቕልል ዝበለ ዌብ ብራውዘርስ ማለት እቲ ዌብ ሕጂ ሕፅሮት እምበር ናይ ዌብሳይት ማለት እንዲ፣ ዌብሳይት ብራውዝ ዝገብሩልና ማለት እዩ። ብካልእ ኣዘራርባ እቶም ዌብሳይት ከበይ እዮም ዘለዉ? ኣብ ኢንተርነት እዮም ዘለዉ። ስለዚ እዚኦም ሰለስቲኦም ከም ፍሉጣት ዌብ ብራውዘርስ ክንብሎም ንኽእል ማለት እዩ። ኦፍ ኮርስ ካልኦት ኣለውና፣ ሳፋሪ፣ ኦፔራ ክንብል ንኽእል ኢና። እዚኦም ግን እቶም ኮመን ንብሎም ወይ ከዓ ፍሉጣት ዌብ ብራውዘርስ ዝበሃሉ። ሕጂ ኦኬ፣ ኩሎም ሓደ ዓይነት ድሕር ኮይኖም እንታይ ፍልልይ ክንብል ንኽእልና? ነናቱ ዲዛይን ነናቱ ፍልልይ ኣለዎ። ንኣብነት ጎግል ክሮም እንተኢልና fast and popular ይብለና፣ ኣዝዩ ቁልጡፍን ኣዝዩ ከዓ ከምዚ ብብዝሒ ተጠቃሚ ደሎ ወይ ከዓ ፍሉጥ ዝኸውን ይኸውን ማለት እዩ። ሞዚላ ፋየርፎክስ ክንብል ከዓ secure and customizable። ሞዚላ ከዓኒ ኣብቲ ናቱ ሴፍቲ ወይ ከዓ ኣብቲ ናቱ ድሕነት ዝሓሸ ክኸውን ከሎ፣ ካስተማይዛብል ከዓ ምቹእ ወይ ከዓ ንዝኾነ ነገር ክጥዕመልካ ብዝኽእል መንገዲ ዝተዳለወ እዩ። ማይክሮሶፍት ኤጅ ከዓኒ፣ እዚ ከዓኒ ምስ ማይክሮሶፍት ተተሓሒዙ ወይ ከዓ ኣብ ውሽጢ ማይክሮሶፍት ዲዛይን ኮይኑ ዝመፀ ማለት እዩ። እዚ ኣብ ላስት ታይም ከም ዝረኣናዮ ዊንዶውስ፣ ማይክሮሶፍት ዊንዶውስ እዩ እዚ እንጥቀመሉ ዘለና። ሶ ኤጅ ከዓኒ ምስኡ እዩ ዝመፃልና ማለት እዩ። ዋላ ኣብ ድሕሪ ጎግል ጌርና፣ ሕጂ ኤጅ ኣይፀዓንኩን፣ ግን ድሕር ሰርች ጌርና we can find it፣ ማይክሮሶፍት ኤጅ ማለት እዩ። እዚ ከዓ ብራውዘር ኮይኑ ልክዕ ምስኡ መፂ። ኣጋጣሚ ጎግል ድሕር ዘይውረድናዮ፣ ፋየርፎክስ እንድሕር ዘይብልና፣ ምስኡ ምስቲ ናህና ዊንዶውስ ተፃዒኑ ይመፅእ ማለት እዩ። ኣብቲ ናቶም ስራሕ እንድሕር ርኢናዮም ግን ኩሎም ሓደ ዓይነት እዮም፣ ወይ ከዓ ኩሎም ዌብ ብራውዘርስ ማለት እዮም። ዌብሳይት ብራውዝ ክንገብር ወይ ከዓ ኣክቲቬት ክንገብር ወይ ከዓ ናብ ጥቕሚ ናብ ኣገልግሎት ንክነምፅኦ የኽእሉና ማለት እዩ። ሕራይ እምበኣር how to search on Google ክንሪኢ ኢና ማለት እዩ። ሕጂ Google is a search engine። ሕጂ ጎግል ሓደ ከም ሰርች ኢንጂን ማለት ሰርች ብምግባር ዝደለኻዮ ነገር እትረኽበሉ ኢንጂን እዩ፣ ወይ ከዓ ሓደ ዌብ ብራውዘር እዩ ማለት እዩ። ሕጂ እንታይ ኢና ንብል ዘለና፧ It helps you find information on the internet። ያ ዝኾነ ዓይነት ሓበሬታ ወይ ከዓ ኢንፎርሜሽን ንክትረክብ፣ ኣብ ኢንተርነት ንክትረክብ እዩ ዘኽእለካ እዚ። ሕጂ ያ እሱ ምዃኑ ኦልሬዲ ክንሪኦ ፀኒሕና፣ ግን እቲ ሰርች ኢንጂን ንብሎ ዘለና ሰርች ብምግባር ኢኻ ነቲ ዝደለኻዮ ነገር ትደልዮ ማለት እዩ። ስለዚ ከመይ ጌርና ኢና ሰርች ንገብር፧ ኣቐዲምና ክንሪኦ ፀኒሕና ኢና። Just open a browser፣ እቲ ብራውዘር ዝደለኻዮ ትኸፍቶ። ብድሕሪኡ go to www.google.com, type your questions or topic and then press enter or click። እዚ እንታይ ልክዕ ዝንብሎ ዘለና ማለት እዩ። መጀመርያ ናብቲ ዝደለኻዮ ለትስ ሰይ ናብ ጎግል ከይድና ንኸፍቶ ማለት እዩ። ብድሕሪኡ ዝደለናዮ ነገር ለትስ ሰይ what is computer እንድሕር ኢልና ሕጂ ኮምፒውተር ዝደለናዮ ነገር ሰርች ገይሩ ኦልሬዲ ምፂልና ኣሎ ማለት እዩ። ሕጂ እንታይ እዩ ደምፃልና እንድሕር ኢልና ለትስ ሰይ እንድሕር ወሪድና እዚ ኣብዚ ዝተፈላለዩ ዓይነት ዌብሳይታት ኣለዉ። ሕጂ ነቲ ንሕና ድልናዮ ዘለና ዝሓሸ ወይ ከዓ ዝበለፀ መረዳእታ ሒዙ ንዘሎ ክንወስድ ንኽእል ማለት እዩ። So ብምንታይ መልክዕ ደምፃልና፧ ብሓፈሻዊ ዝኦል ክብል ከሎ ብምሉኡ ዝደለናዮ ነገር ከምፀልና ክእል እዩ። ብስእሊ መልክዕ ብዛዕባ ኮምፒተር ተኢልና ከነምፅእ ንኽእል እዩ። ብቪዲዮታት ተኮይኑ ከምኡ፣ ሾርት ቪዲዮታት፣ ኒውስ፣ ዌብ፣ ቡክስ፣ ንኩሉ ሕጂ ምስቲ ደሊናዮ ዘለና ዝተሓሓዝ ገይሩ ከምፃልና ክእል ማለት እዩ። ዛትስ ዋይ ሕጂ እቲ ሰርች ኢንጂን ዝበልናዮ ነቲ ዝደለናዮ ነገር ሰርች ብምግባር ኣብ ቅድሚና ዘምፃልና ኢንጂን ወይ ከዓ ሓደ መሳርሒ እዩ ማለት እዩ። ሕራይ እምበኣር ኣብ መወዳእታ ከዓኒ basic internet safety tips። ሕጂ እቲ ኣብ ኢንተርነት ክንጥቀሞ ክንጥንቀቆ ዘለና ነገር ማለት፣ ሕጂ ኩሉ ግዜ ኣብ ኢንተርነት ክንብል ከለና ዓለማዊ ወይ ከዓ ዓለም ለኻዊ ኔትወርክ ኢልና ማለት፣ ሕጂ ምስ ዓለም ልክዕ ከምቲ ቀዲምና ከም ዕዳጋ ኣብ ነዳሃብናዮ ክትጥንቀቀሉ ዘለካ ነገራት እንታይ ኣሎ፧ ካብ ምድንጋር፣ ካብ ስርቂ ዝኣመሰሉ ነገራት ክትጥንቀቕ ኣለካ። So ኣብ ኢንተርነት ከዓ ክትጥንቀቐሎም ዘለና ነገር ኣሎ ማለት እዩ። ሕጂ ንኣብነት መጀመርያ እንታይ ኢልና don't share personal information፣ ንኣብነት ውልቃዊ ኢንፎርሜሽን ናትካ ሸር ኣይትግበር ወይ ከዓ ኣይተውፃዮ። ምክንያቱ ከምፃልካ ዝኽእል። ንኣብነት ሕጂ ፓስወርድ ናትካ፣ ኣድረስ ናትካ፣ ባንክ ኢንፎርሜሽን፣ ሓደ ነገር ክትገዝእ ኢልካ ባንክ ኢንፎርሜሽን ናትካ ተእትወሉ ነገር ኣሎ። ግን እንታይ ክተእቱ ኣለካ፣ እንታይ ከክተእቱ ይብልካ ኣፀቢቕካ ትፈልጥ ኣለካ። እንተዘይኮይኑ ኦልሬዲ እቲ ኣብ ባንክኻ ዘሎ ነገር ዘይክትረኽቦ ትኽእል ኢኻ ማለት እዩ። ፓስወርድ ከዓ ከምኡ ናይ ኢሜይልካ ኹን ናይ ካልእ ናይ ዝተፈላለዩ ዓይነት ፓስወርድኻ ብቐሊሉ ኣብ ኢንተርነት ሼር ዘይምግባር ማለት እዩ። ስፔሻል ከዓ ኣገዳሲ ኣብ ዘይኮነ ነገር ማለት እዩ። Avoid suspicious links and pop-ups፣ እዚ ከዓኒ ዘይትፈልጦም ወይ ከዓኒ ሓደገኛታት ክኾኑ ዝኽእሉ ሊንክስ ማለት ሊንክ ጥብቆ ማለት እዩ፣ ናብ ካልእ ክወስደካ ዝኽእል፣ ናብ ዌብሳይት ናብ ገለ ክትጥንቀቕ ኣለካ። ስለምንታይ፧ ሓደ ፕሮግራም ቫይረስ ኣንቲቫይረስ ምናልባት ክሳብ ሕጂ ተንከፍናዮ ዘለና፣ ግን ሓደ ፕሮግራም ከምቲ ክጠቕመካ ሓደ ነገር ክሕግዘካ ወይ ከዓ ክጠቕመካ ኢሉ ዝመፀካ ክጎድኣካ ኢሉ እውን መፅእ እዩ። ስለዚ ዘይትፈልጦ ወይ ከዓ ዘየድልየካ ሊንክ ወይ ጥብቆ ወይ ከዓ ፕሮግራም ድሕር ከፊትካ ብኡ መንገዲ ሓበሬታትካ ድዩ ናትካ ፋይል ድዩ ዶክመንት ድዩ ክውሰድ፣ ኮምፒተርካ ድያ ኣብ ሓደጋ ክትኣቱ፣ ኣብ ካልእ ሽግር ትበፅሕኻ ማለት። ስለዚ ዘየድልየካ ወይ ከዓ ሓደገኛታት ዝኾኑ ሊንክስ ጥብቆ ኮኑ ዝተፈላለዩ ዓይነት ፕሮግራምስ ከምኦም ከዓ ክተወግድ ክትክእል ኣለካ ማለት እዩ። Use strong passwords። ሕጂ ኩሉ ግዜ እንታይ ኢና ንብል፧ ኢሜይል ይኹን ፌስቡክ ዝኾነ ነገር ክነውፅእ ከለና ኩሉ ግዜ ፓስወርድና ቅልል ዝበለ ክኸውን ኢና ንደሊ። እዚ ከዓ ክንዝክሮ ካብ ምባል ማለት እዩ። ግን ድሕር ሴፍቲ ክንሕሉ ኮይና፣ ኣብ ኢንተርነት ከዓ ኩሉ ግዜ ክንጥቀም ከለና ብናፅነት ክንሰርሕ ድሕር ኮይና፣ ንዝኾነ ነገር ንህቦ ፓስወርድ ክብድ ዝበለ ክኸውን ኣለዎ ማለት እዩ። ክብድ ዝበለ ክኸውን ከሎ ሕጂ ንኣብነት ኣብ ክንዲ ሲምፕሊ ሳይሞን 123፣ ሳይሞን 1234 ኢልና ንሓደ ነገር ብቕልል ዝበለ ነገር ንትርጉሞ፣ ኩሉ ግዜ ናይ ኣልፋቤትን ናይ ናምበርስን ከምኡ እውን ስፔሻል ካራክተርስ እንብሎም ሕውስዋስ ክንገብሮ ከለና ዝኾነ ኹን ሰብ ብቕልል ዝበለ ክፈልጦ ኹን ክረኽቦ ኣይክእልን ይኸውን ማለት እዩ። ስለዚ ሓደ ካብቲ ክንጥቀሞ ዘለና ሕጂ እዚኣቶም እቶም ከም እንብሎም ማለት እዮም ሓያል ወይ ከዓ ስትሮንግ ፓስወርድ ይገብሮ ማለት እዩ። ኦኬ ብድሕሪ እዚ log out of accounts when using public computers። ያ ሕጂ ህዝባዊ ኮምፒውተራት ማለት ህዝባዊ ክበሃል ከሎ ሕጂ ብጀካ ካባኻ ካልኣይ ሳልሳይ ሰብ ዝሕዛ እንድሕር ኮይኑ፣ ኩሉ ግዜ እቲ ናትካ ኣካውንት ቅድሚ ምውፃእካ ሎግ ኣውት ክትገብሮ ክትኽእል ኣለካ ማለት እዩ። ምክንያቱ ዝኾነ ይኹን ሰብ እንድሕር ተኸፊቱ ፀኒሕዎ ናብኡ ንክኣቱ ቀሊል እዩ። ስለዚ ኣብ ዝኾነ ይኹን ኣካውንት ከም ዝሰእቱ ሕጂ ኣብ ኢንተርነት ካፌ ወይ ገለ መለታት ኣብ ትጥቀመሉ እዚ ቀንዲ ሴንሲቲቭ ዝገብሮ፣ ግን ዋላ እውን ሞባይልካ ኹን ካልእ ማልእ ክፉት ኣብ ዘለውሉ እዋን ንካልእ ኣክሰስ ክትህብ የብልካን ማለት እዩ። ስለዚ ኣብ ዝኾነ ይኹን እዋን ካብ ሓደ ንላዕሊ ሰብ ዝሕዛ ኮምፒውተር ወይ ሞባይል ንሕር ኮይና you have to log out ማለት እዩ፣ ክትወፅእ ክትክእል ኣለካ ካብቲ ኣካውንት ናትካ ማለት እዩ። And finally ከዓኒ ask for help if something feels wrong or uncomfortable። ያ፣ ሕጂ ኩሉ ግዜ ኣብ ኮምፒውተር ወይ ኣብ ኢንተርነት ወይ ኣብ ቴክኖሎጂ ኩሉ ነገር ትፈልጦ ማለት ኣይኮነን። ግን ደስ ዘይብለካ ነገር ወይ ከዓ ንዓኻ ኮንቪነንስ ዘይፈጥረልካ ነገር ክፍጠር እንከሎ ንዝኽእል ሰብ ወይ ከዓ ካባኻ ንዝለዓሊ ዝሓሸ ርድኢት ኣለዎ ንእትብሎ ሰብ ሓገዝ ምሕታት ከዓ ሓደ ካብቲ ዝበለፀ ነገር እዩ ማለት እዩ። ካብ ንሓደጋ ምቅላዕ እቲ ሽግር ብቕልል ዝበለ ክፍታሕ ክእል እዩ ማለት እዩ። ስለዚ እዚኦም ከዓኒ እቶም basic internet safety tips ንብሎም ማለት እዩ። ሕጂ ኢንተርነት ክንጥቀም ከለና ክንጥቀቆ ካብ ዘለና ነገራት ማለት እዩ። ስለዚ በቲ ሓደ ወገን ኢንተርኮኔክትድ ኮይና ክንብል ከለና ብኡ ዝመፅእ ሪስክ ከዓ ከም ደሎ ኣብ ግምት ክንኣቱ ክንክእል ኣለና ማለት እዩ። ግን ኩሉ ግዜ ብፍላይ ፓስወርድ ናትካን ናይ ባንክ ኢንፎርሜሽን ናትካን ብዝተኻለ መጠን ተጠንቂቕካ ጥራይ ክትፅኦ ወይ ከዓ ክትጥቀመሉ ዘለካ ነገር እዩ ማለት እዩ። ስለዚ እዚ እዩ እቲ ንሎሚ ኣብ lesson 6 introduction to internet ክንሪኦ ሓሲብና ዝነበርና። So to summarize፣ ን summarize ዝኣክል እንታይ ኢና ኢልና ዘለና፧ The internet is a global network for sharing information። ያ፣ ሕጂ ኢንተርነት ክንብል ከለና interconnected network ኢና ኢልናዮ ወይ ከዓ is global network ኢልናዮ። ስለዚ እዚ እንታይ ዝሕግዘና፧ Sharing information, services፣ ኩሉ ግዜ ሓሳባት ኮነ ኢንፎርሜሽን ወይ እውን ሰርቪስስ ሼር ንክንገብር የኽእለና ኢልናዮ። Browsers help you access websites። ያ፣ ብራውዘርስ ከዓኒ ነቶም ዌብሳይትስ፣ ዌብሳይትስ ከዓኒ ዌብሳይት ሕጂ ምናልባት ኣብኡ ምስ ኣተና ዝያዳ ክንሪእና፣ ግን ዌብሳይት ናይ ዝኾነ ንብረት ትገዝኣሉ፣ ንብረት ትሸጠሉ፣ ትመሃረሉ፣ ትሰርሓሉ ዝተፈላለዩ ዓይነት ዌብሳይታት ክኸውን ይኽእል እዩ። ነዚ ዌብሳይት እዚ ኣብ ኢንተርነት ኣክሰስ ክንገብሮ ወይ ከዓ ክንጥቀመሉ ወይ ከዓ ናብ ኣገልግሎት ክነምፅኦ ከለና ከዓ ብራውዘርስ ተጠቂምና ናብ ኣገልግሎት ነምፅኦ ማለት እዩ። እዚኦም ሕጂ እቲኦም ጉግል ክሮም፣ ማይክሮሶፍት ኤጅ ወይ ከዓ ሞዚላ ፋየርፎክስ ዝበልናዮ ማለት እዩ። እዚኦም እቶም ኮመን ብራውዘርስ ዝበልናዮ ማለት እዩ። እንተዘይኮይኑ ግን ሳፋሪ፣ ኦፔራ ኢልና እውን ካልኦት ብዙሕ ክሳብ ክንድኡ ኮመን ዘይኮኑ ብራውዘርስ ኣለውና ማለት እዩ። ስለዚ ብኦም ተጠቂምና ነቲ ዌብሳይት ኣብ ጥቕምና ነውዕሎ ማለት እዩ። And then Google is a tool to find answers online ኢልናዮ። ጉግል ከዓኒ መልሲ ኣብ መስመር ወይ ከዓ ኦንላይን ክንረኽበሉ እንጥቀመሉ ቱል ወይ መሳርሒ ኢልና ኣለና። ጉግል እንታይ እዩ፧ ብካልእ ኣዘራርባ it's a search engine ኢና ንብሎ። ሰርች ብምግባር ዝደለካዮ ነገር ዘቕርበልካ ወይ ከዓ ዘምፃልካ ማለት እዩ። ኣብቲ ሰርች ባተን ናቱ ኣቲኻ ዝደለካዮ ነገር ትሓትት እሞ ብመልክዕ ቪድዮ ድዩ፣ ብመልክዕ ስእሊ ድዩ፣ ብመልክዕ መፅሓፍ ድዩ፣ ብመልክዕ ዌብሳይት ድዩ፣ whatever በቲ ስኻ ዝደለካዮ የቕርበልካ ማለት እዩ። So it is search engine ኢና ንብሎ። It's a tool to find answers online ማለት እዩ። ናይ ዝደለካዮ ነገር መልሲ ንክትረክባ ኦንላይን ሰርች ጌርካ እትረኽበሉ እዩ ማለት እዩ። And last ከዓ internet safety is as important as real life safety። ያ፣ ልክዕ ከምቲ ኣብ ተራ ህይወትና ሰራቒ ኹን ዓማፂ ወይ ዝኾነ ዓይነት ኣብቲ ናህና ጉዕዞ ወይ ከዓ ናይ ስራሕ ኹን ናይ ትምህርቲ ነገራት ኢን ፋክት ክዕንቅፈና ዝኽእል ነገር ወይ ከዓ ዝኾነ ዓይነት ኔጋቲቭ ሳይድ ክህልዎ ንዝኽእል ነገር ንጥንቀቆ፣ ኣብ ኢንተርነት ከዓ we have to take care of ourselves ማለት ነብስና ክንሕሉ ክንጥንቀቅ ክንክእል ኣለና። So ኣብዚ ከዓ እንታይ ኢና ርኢና፧ እንታይ እንታይ ጥንቃቐታት ክንገብር ኣለና ኢንተርነት ክንጥቀም ከለና ኢና ርኢና ማለት እዩ። ስለዚ እዚ እዩ እቲ ኣብ lesson 6 introduction to the internet ክንሪኦ ዝደለኹ። Of course ሕጂ internet is a broad subject፣ ኣዝዩ ዓብዪ እዩ፣ ግን ኣብዚ ከም introduction ወይ ከዓ እቲ general overview ክህልወና ኢና ንገብረና፣ ምክንያቱ still ኣብ phase 1 introduction to computer ስለ ዘለና ማለት እዩ። ስለዚ ንሎሚ ዝበልክዎ እዚ ነይሩ። ከም ወትሩ ንዝህልወኩም ርእይቶ፣ ነቐፌታ፣ ሓበሬታ ብኮመንት ይኹን ከምኡውን ብኢንቦክስ ክትፅሕፉና ትኽእሉ ኢኹም። ስለ ምክትታልኩም ኣዚና ነመስግን። ንመደባትና እንተፈቲኹሞ ከዓ ሼር፣ ላይክ፣ ሳብስክራይብ ብምግባር ተሓባበሩና ንላቦ። የቐንየልና። ብሩኽ ምሸት።